Ada live ini. Lah, KPMM biasa di situ tuh. Lebih baik itu saja. Atau nanti katong pake hari Sabtu, hari Minggu, katong coba tes, bisa cepat. Satu minggu untuk dua. Tapi untuk sekarang ini, itu su gagal, sudah tiada. Lalu sekarang kami cari ini hari Minggu. Talalu sakit bagini. Saya su ada dari Polres. Polres yang cuma tinggal nanti datang ya. Daripada sakit Punya rumah di situ.Lebih baik sakit gigi ini. Biar tak mengapa. Ayo. Rela, rela, rela aku, rela. Rela, rela, rela aku, rela. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah berada di sosmed atau di mana Anda berada. Jangan lupa di siang hari ini kita hanya sambil menunggu cuaca yang terang benderang dan juga sambil menunggu sound system. Untuk itu, sekedar menghibur, bukan menggurui, tapi kita saling berbagi. Di mana ada tempat yang bisa berbagi ilmu, oke lah. Barang ose seng suka bajalang deng beta lai ka? Mohon maaf ya, bukan menggurui, kita sama-sama membagi ilmu untuk menghibur masing-masing, untuk menyenangkan hati, jiwa, dan juga pikiran. Tapi jangan lupa, sesuai dengan lagu, apabila Anda memiliki sakit gigi, silakan minum Ponstan dan Antalgin. Coba. Tapi kalau merasa sakit hati, minta izin di depan sini. Carilah yang pantas untuk mendampingi Anda. Jangan lupa. Di tampa yang Terus? Mungkin lebih baik begini. Menyendiri di sudut kota ini. Ku tutup pintu hati untuk semua cinta. Sekasih yang pernah ada. Oke, terima kasih untuk live di siang hari ini. Sampai ketemu lagi di menit-menit atau waktu yang akan datang. Oh, su lima orang. Lima, su nai, nai. Bicara terus. Ini. Kata-kata mutiara. Kata-kata mutiara buat mantan hari ini. Kalau kata mutiara buat mantan hari ini, kayaknya hari ini tidak ada mantan. Kalau terpikir untuk 2 tahun sebelumnya, memang ada mantan. Tapi untuk sekarang tidak ada mantan. Jangan pernah memikirkan tentang mantan. Memikirkan tentang mantan akan mempengaruhi otak dan hati. Kadang rindu, kadang merasa sakit. Tapi di siang hari ini, beta cuma mau sampaikan par teman-teman, baik pria maupun wanita. Apabila Anda pernah merasa disakiti oleh pasangan Anda, jangan pernah melakukan hal yang dikatakan itu hal bodoh, seperti bergantung diri. Itu tidak baik. Dan yang kedua, bunuhlah aku. Ada lagunya semuanya. Su nai, su nai. Bicara. Bicara dulu. Seng, kita dengar sini. Jadi uang yang ada, menurut beta uang yang ada katong stor dolo. Ka orang yang saki aman. Ka bagimana? Baru nanti katong lanjut berikutnya. Iya. Terserah. Bisa. Supaya uang yang seng tapake lai, uang yang katong tada ini memang atas nama dia dan mungkin yang nanti yang diwakil itu, tetapi uang itu sudah dong punya sudah. Anda tahu? Iya. Ini apa? Dong punya nama. Bisa ka seng kira-kira? Akang beradab, beretika ka seng? Tapi kaka, kalo katong su stor berarti. Ini namanya tisu. Toh? Toh? Bisa digunakan. Nanti dong bisa gugat katong. Untuk menghapus keringat. Ini kan surat ini akan masuk di katong. Dan yang kedua, bisa digunakan untuk membersihkan air mata ketika Anda putus pacar atau putus cinta. Maka dari itu, jangan terlalu terpengaruh yang manis, yang ganteng. Cari yang baik hatinya. Mau rambutnya keriting ka apa ka, ndak jadi masalah. Anak kecil nih. Sekali lagi beta sampaikan buat teman-teman yang ada, kita akan aku sini kasih kita baca jangan terlalu terbawa. Anda punya pacar. Di Batu Meja punya. Saya punya mantan. Yang di saat ini mantan saya sedang bersama dengan Anda. Itu belum habis. Hanya sekedar tisu bukan hanya untuk membersihkan keringat, tapi juga membersihkan air mata di saat Anda sakit hati dan juga putus cinta. Mati banyak. Manta samua. Kadang juga terbawa dengan hati ke hati, hati-hati mencari hati. Kayaknya bisa gitu lagu ini. Kalau contohnya onde-onde, di luarnya kasar ada kelapa, tapi di dalamnya manis. Tapi saya juga takut. Mama ni? Mama Nini. Untuk apa beta mo takut? Beta juga bukan punya siapa-siapa kok. Ah, berarti kalau Bapak John datang, Bapak Yan dan Bapak, beta juga bukan John, punya pemilik channel ini, toh? Situs ini. Toh, Bapak Yan, toh? Tapi juga beta sekarang ini Lagi toh, Iben, toh? Saling kebergantungan atau ketergantungan. Bapak John datang ada banyak, tambah banyak. Sarung celana tuh. Deng Sekali lagi beta sampaikan buat teman-teman, kalau yang udah nikah, nanti Novi yang masuk, Novi bilang, yang punya papa, yang punya mama, hati-hati. Papa juga terkadang menyatakan, "Itu beta pung bibi, bukan beta pung bini," padahal dia punya bini. Jadi awalnya N, dia rubah jadi B, bibi, bukan bini. Kadang juga seorang istri atau satu orang bini juga bicara bagitu. Cuma di situ, Bapak Yan, katong musti pikirkan bukan hanya pada kak. Oh, itu beta punya om, padahal dia punya laki. Iya. Jadi kadang juga dunia ini terbalik di tahun 2024. Sekali lagi beta sampaikan buat teman-teman yang ada di sosmed. Soalnya harus aman. Di YouTube Ona Kainama nih, YouTube Ona Kainama. Yang berada pada channel YouTube-nya Mbak Ona Kainama. Siang hari ini beta berada di Urimesen di jalur dekat Trikora. Tepatnya di depan Bank BTN. Itu Ona Kainama pung kisah zaman dulu dengan Om Brimob. Iya, iya. Sunai tambah, sunai tambah. Terus, terus, terus. Anda tahu Bank BTN? Kisahnya Ona Kainama. Itu tempat kisah yang punya channel ini, yaitu Mbak Ona Kainama. Katong kan seng tahu, masalahnya ini kan tergantung cuaca. Iya. Katong seng bikin di dalam. Bank BTN itu apa? BTN. Iya, takutnya bukan tanpa narasi. Atau memang musti ambil inisiatif. Tapi katong cari, katong berbicara tentang cinta, itu BTN. Tunda yang hari ini yang seng jadi, katong boleh. Keren, keren. Contoh kita dari ARM, Ambon Reality Music. Bisa juga jadi aku rindu memilikimu. Bagaimana, sepakat teman-teman yang lagi menonton? Tapi jangan lupa dong tekan like dan subscribe di channel ini, Ona Kainama. Dan loncengnya biar selalu ada pemberitahuan masuk di channel-channel Anda juga, teman-teman. Di Gong Perdamaian seng bisa. Berbicara di waktu panas, panas matahari membakar atau menyinari bumi, seperti korek api yang bisa. Kaka, kalau di sini dinyalakan untuk membakar rokok. Uang 2.000 tuh makanya katanya cuma 200. Tapi jangan sampai panas bara api membakar kulitmu, teman-teman. Lagu saja boleh bilang, "Panas bara api membakar kulitku." Lebih panas lagi, oh, terbakar api. Asik. Itu dari korek api dan matahari yang selalu menyinari. Tapi sekarang cuacanya mendung, teman-teman. Pokoknya Bapak John datang. Ini antara ada dan tiada hujan atau gimana? Nggak tahu. Tapi hari ini memang katong samua sama-sama asli orang Ambon. Tapi Ambon yang bagaimana? Ambon itu apa? Yang bilang Ambon manis, tapi manisnya dari mana? Yang penting ini. Dari Ambon itu ada Amboina Reality Music. Ya, siap menghibur teman-teman, basudara yang ada, om-om, tante-tante, oma, opa-opa. Jadi sekarang ini katong tunggu cuaca. Yang katong ke sana di mana? Korek api bakar rumput, bukan bakar kumis. Egen Kainama beta pung ade laki-laki. Oh. Dia pung channel. Kata-kata mutiara dulu buat Ona Kainama pung mantan jua. Seng aktif. Om Brimob. Dong telpon biasa. Kalo untuk kata-kata begitu, beta cuma bilang. Sama beta punya ponakan bilang bagimana? Kalo memang su seng ada rasa, baku dapa di muka jalan, seng usah par suara. Mo bale jua katong. Bunda balik. Trus, trus. Tapi kalo masih ada rasa, kalo abang mo bale par yang punya channel jua seng jadi masalah. Ada yang tanya, Serafina di mana ni? Jawab, jawab dong, di Ambon. Sekarang katong punya posisi atau kita punya posisi di Ambon, jalurnya di Urimesen, di dekat Trikora. Kita mau live musik amal. Kakak jam itu. Yang sekarang ini ada perencana untuk buat live musik amal, supaya katong mo bantu katong punya ade satu yang dia punya nama sapa tu? Mai, ya, Mei. Itu dia sakit jantung, kasihan. Kalo bukan katong yang bantu, mo harap sapa yang mo bantu tiba-tiba datang? Seng mungkin katong bilang dia ini mo datang bantu kasi 10 juta par orang yang bersangkutan, tidak mungkin, kasihan. Katong punya ade parampuan saja, dia punya mama cuma sebagai IRT, ibu rumah tangga, deng bapa cuma seorang sapu jalan. Sapu jalan cuma dapa berapa satu hari? Maka dari itu, katong dari ARM, Ambon Reality Music, Aku Rindu Memilikimu, untuk menghibur Anda supaya basudara bisa sumbangkan 1.000 ka, 2.000 ka, katong lia katong pung ade itu jua. Atau yang jarak jauh begini, TF jua. Iya, kalo yang jarak jauh mau TF, semoga supaya apa yang basudara dong kasi akang, Tuhan bisa balas samua dengan kebaikan yang basudara kasi par katong. Seng minta banya, 50 ka, 100 ka. Seng banya-banya. Tapi jujur saja, kalo yang sedang berbicara ini masih single. Je, je, je. Terus, Terus, belum ternodai, belum ada yang kore-kore, masih terbungkus dengan rapi. Anjir. Keren, cuy, keren. Nda percaya? Kenapa belum punya? Ya. Kenapa sampai belum? Karena masih beta berpegang teguh deng beta punya bapa tua punya lagu. Apa itu judulnya? Beta bapa tua punya lagu itu, dia punya rap saja. Engkaulah sayang, mutiara hatiku. Terus, terus. Indahnya cinta, kasih indah wajahmu padaku. Benar, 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 benar. Adakah siang ini makan bakso? Kau tempat mengadu dalam kesunyian. Kau tempat berteduh saat kehujanan. Janganlah engkau bersedih, duhai mantanku. Tadi bilang belum pacaran. Maksudnya mantan ini punya siapa? Bukan punya saya, saya masih single. Makanya jangan sampai menghibur yang di situ, teman-teman yang menonton ada punya mantan, mantan istri ke, mantan cowok, atau mantan cewek. Tenang saja. Dan di siang hari ini juga kita sedang di warung kaka siapa namanya? Kaka Bea. Iya, kameranya agak kabur karena efek hujan. Di warungnya Kaka Bea di sini ada Indomie telur, nasi kuning, ada juga kopi. Ada juga kerupuk. Ada juga kerupuk. Teman-teman harus rajin makan kerupuk ini supaya teman-teman bisa ringan. Yang kadang berat badannya turun setengah kilo atau berat dosa naiknya 1 kilo, tidak jadi masalah, teman-teman. Tapi di siang hari ini beta ucapkan selamat siang par basudara, semoga Tuhan kasi berkat, rejeki limpahan samua, terutama kesehatan bagi teman-teman yang ada nonton. Diaminkan dong, teman-teman. Di samping kanan saya, Papa Yan. Beliau baru lulus SMA kelas 3 tahun kemarin. Kata-kata terakhir dulu bagi yang sementara nonton. Kata-kata terakhir, I love you. I love you. Kata bijak ka? Sebelah kiri saya ini juga seorang. Oh, su keren. Waduh, waduh. Terima kasih atas pujiannya. Ya. Semoga sukses selalu. Kalau Bapak lulusan mana? Baru kemarin ya lulus SMA? Lulusan, ya, tahun kemarin. Oh, tahun kemarin. Ada yang bilang kalung menyala tuh. Tapi masih single. Masih single. Oh, masih single. Terus yang ini, yang punya channel? Cantik juga orangnya. Cantik juga. Kalau biasanya yang punya channel tuh udah terdaftar di lagu. Kuda yang mana, kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih berjalan-jalan. Terus? Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut panjang, contohnya ada. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Boleh saya rubah? Berbaju putih, berbaju putih, berambut panjang. Orangnya ada kok, jelas. Hai guys, jangan lupa subscribe, like, dan komen di YouTube Ona Kainama. Ini dia. Janganlah lupa tekan like, subscribe-nya. Janganlah lupa tekan like, subscribe-nya. Di siang hari aku duduk sendiri, tiada yang temani. Oleh sang pujaan hati. Terima kasih. Jangan lupa, namaku Don Mail, tapi nama panggungnya Delon. Terima kasih atas informasinya. Thank you. Ya, keren. Ayo, kata-kata terakhir untuk kita menutup channel ini. Apa yang harus dikatakan? Beta seng ada punya kata bijak, tapi beta punya pantun satu. Pantun ini untuk katorang punya ade kekasih yang lagi menderita jantung bocor. Akang bunyinya seperti begini. Ke Nasepa jalannya lurus, tumbuh kelapa berpuluh-puluh. Kalo bapak ibu semua basudara Kota Ambon berhati yang tulus, membantu katong punya ade perempuan dengan sungguh-sungguh. Keren. Oke, tamang-tamang samua yang ada nonton live di channelnya Mbak Ona Kainama ini, jangan lupa tekan like-nya, loncengnya, dan sokbreker, subscribe. Teman-teman, ya. Jangan lupa. Nanti dikira sokbreker motor. Jadi, kalau seandainya teman-teman, terkhususnya yang ada berada di seputaran wilayah Pulau Ambon atau Kota Ambon yang sudah menonton, di saat Anda punya hajatan, jangan lupa. Kalau tidak ada nomor handphone atau apa pun, komentar aja atau titip amanat di channel ini aja, nggak apa-apa. Untuk hajatan, teman-teman punya hajatan apa ke mengenai musik, kita siap melayani. Apa pun yang terjadi, kita siap melayani. Tapi jangan lupa yang tadi saya bilang, janganlah lupa tekan like, subscribe-nya, juga loncengnya di channel Ona Kainama. Oke, terima kasih, dah. Dadah. Siap. Dapa lia ka seng? Dapa lia, siap, siap. Nah. Hai, keren? Hai, hai, Mirza. Bersama Tere. Oke, guys, sampai jumpa. Kalo deng Odi Kainama dong, ya, karena baku utang sudara.